መዝሙር 41። ከመ ያፈቅር ኀየል ኀበ አንቅዕተ ማያት፤ ከማሁ ታፈቅር ነፍስየ ኀበ እግዚአብሔር። ጸምአት ነፍስየ ኀበ አምላኪየ ሕያው። ማእዜ እበጽሕ ወእሬኢ ገጾ ለአምላኪየ? ሲሳየ ኮነኒ አንብዕየ መዓልተ ወሌሊተ፤ እስመ ይብሉኒ ኵሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ዘንተ ተዘኪርየ ተክዕወት ነፍስየ በላዕሌየ፤ እስመ እበውእ ውስተ መካነ ማኅደረ ስብሐት ቤተ እግዚአብሔር፤ በቃለ አሚን ወበትፍሥሕት ደምፁ እለ ይገብሩ በዓለ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ? እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ፤ መድኀኔ ገጽየ አምላኪየ። ተሀውከት ነፍስየ በላዕሌየ። በእንተዝ እዜከረከ እግዚኦ በምድረ ዮርዳኖስ በአርሞንኤም በደብር ንኡስ። ቀላይ ለቀላይ ትጼውዖ በቃለ አስራቢከ። ኵሉ ማዕበልከ ወሞገድከ እንተ ላዕሌየ ኀለፈ። መዓልተ ይኤዝዝ እግዚአብሔር ሣህሎ ወሌሊተ ይነግር። እምኀቤየ ብፅዓተ ሕይወትየ ለእግዚአብሔር። እብሎ ለእግዚአብሔር አምላኪየ አንተ፤ ለምንት ትረስዐኒ? ለምንት ተኀድገኒ ወለምንት ትኩዝየ አንሶሱ ሶበ ያመነድቡኒ ፀርየ? ወያጸነጵዉኒ አዕጽምትየ ወይጼእሉኒ ኵሎሙ ጸላእትየ። እስመ ይብሉኒ ኵሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ? እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ፤ መድኀኔ ገጽየ አምላኪየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም።